Де дика дойла шун массеран а. Маршалла ду шуьга, лараме хьеший, Ӏилман-практикин конференцин декъашхой. Марша вогӀийла хьо, лараме Хож-Бауди, лараме хьеший. Вай тахана цхьаьнакхетта нохчийн меттан денна лерина йолу "Ненан мотт Ӏалашбаран, кхиоран некъаш: керла бакъонаш, талламаш, хьехаран готта меттигаш" аьлла цӀе йолу Ӏилман-практикин конференци дӀаяхьа. Хууш ма-хиллара, орфографи, байракх, гимн санна, къоман, пачхьалкхан символ ю. Цхьааллин символ. Иза ца ваьлли бен хуьйцуш йоцуш, лело атта, массо а хӀума шен-шен меттехь долуш система хила еза. Пачхьалкхо законашца юкъараллин цхьаалла ма-ларъяра, орфографи а шен бехкамашца меттан цхьаалла ларъяр ю. Диалекташ литературни маттана беш болу Ӏаткъам лахбо, яздар цхьана кепе даладо, вовшех мелла а къаьсташ долу меттигера меттанаш цхьана хорше дерзадо, цхьаьна туху. Цхьана дашца аьлча, конвергенци олу цунах. Черма, боьчак ду-кх иза, чермийн дакъош къовлуш долу аьчка хазарш санна мотт масех дакъа хилла дӀаса ца бахийтуш, вовшашца буза меттахь латтабо. Мотт кхиаран тӀегӀа ду иза. Орфографехь беш болу хийцамаш шайгара доцуш, дахарехь хуьлуш болу хийцамаш санна ца тов цхьаболчу нахана. И хийцамаш ца бича, хила тарлучун ойла ца йо цара. Шайна Ӏемниг, цӀийх-тӀамарх доьллиг дӀа а тесна, керланиг, иза гӀоле делахь, Ӏамош къахьега ца лаьа цхьацца болчарна. Амма царна хетачуьнга ла а доьгӀна, кхидӀа мотт кхиарна новкъарло еш долу хӀума дӀа ца нисдеш дита йиш яц. Мотт даима а кхуьуш, хийцалуш хиларе терра, хийца езаш хуьлу цуьнан бакъонаш. Ӏедало ца хийцича, наха шаьш хуьйцу уьш. ТӀаккха цара официале болу литературан мотт дӀа а тосий, шайн эрзац мотт кхуллу, ткъа цо къам дохадо. Вай вовшахкхетар Дала беркате дойла. Вайна ма-хаъара, республикехь гуламаш, вовшахкхетарш дуккха а хуьлу вай, делахь, шарахь бӀаьсте тӀееъча долуш долу самукъа санна, арахь малх кхетча долуш долу самукъа санна, нохчийн меттан денна лерина дерг, нохчийн маттана лерина дерг, нохчийн мотт хестош, тӀаккха нохчийн мотт дебарехь, Ӏалашбарехь йогӀуш йолу гӀулчаш хьахош, оцу гуламаша къаьсттина мехала хета, къоме хета, тӀаккха ала, нохчийн мотт вайн къоман са дуй хууш, вайн къоман дог дуй хууш, и мотт леринчарах, безачарах дойла вай. Хьамзат ша вистхуьлучу хенахь шен выступление олу вай цунах, шен олуш дерг сиха, доцца аьлла чекхдаьккхинехь. Чулацамехь дерг ала волавелча, инзаре боккха болх бу, хӀокхо сиха бийцарехь чекхбаьккхинарг, барехь боккха болх бара иза, тӀаккха мехала болх бара иза. Яханчу заманашкахь нохчийн матто тӀаккха шена тӀехь гина-лайна йолу халонаш юха цхьа бакъо толарца, Дала декъала войла, Ахьмад-Хьаьжас олуш даима дара-кх, коьрта доӀа дара цуьнан, Дала бакъо толайойла олуш. Паччахьан омранца цхьацца бӀаьсте, аьхке еанчу хенахь лаьмнашкахула лелахь тхо, вайн шира бӀаьвнаш тайо бохуш. ТӀаккха эцца паччахьо дерриг а цул цунна декхар соьга делхаларе тера, суна йоккха сийлалла ю, хӀинца кхин 11 бӀов вовшара паччахьан омранца тайийр ю аьлла белхаш дӀаболуш бу, хӀорш а вай шерашкахь тайеш ерш цхьа графике белхаш сий, бухцина, сохранность олу мел яра, тӀаккха и муха тайна бохуш долу цхьа архивный белхаш дара, хӀокху чохь хьажа волавелча пенаш даьсса гича, делахь хӀокху чохь цхьана тӀекӀелветтина лаьтташ йолчул хьаьжчун гар хир дара аьлла, цуьнан хьаеара тхаьш. Бакъонаш еш йийцу хенахь цхьана моттам бу, массеран цхьа ойла йолуш хилла ю и бакъонаш, цхьа ойла а яц шуна, къийсамаш а хилира дукха а йолуш бакъонаш тӀехь. Масала, цхьанне цхьацца долу дожаре, доланиг дожар, масала, чаккхенаш яра, ца еза аьлла мотт хийтира. Вукхо шениг дийцира, тӀаккха оха хӀун барт бина? Вай иштта къамел дахьа, вай цхьа бакъонаш хуьйцур яц, цхьа бакъонаш, терминаш йохор яц. Вай дукхахболчара бохучун тӀе а товш, шен хетачу тӀехь, шен когаш тӀера а дуьйш, чекхдала дийр ду. Иштта хир бакъонаш ю уьш. Цигахь уггар дукха ялахь, керла юкъаяьккхина бакъо. Барх яра вай эггара тохара. Керла хӀинццалц хилла йолуш шиъ ю, дӀадукха яхар. ДӀаяьхнарш хӀунда яьхна аьлча, уьш маттахь ца оьшуш бакъонаш ю аьлла, ца яха оьшуш лаьа, шун дехара, грамматикаца бехкий, йозан бакъонаш ю, орфографически бакъонаш ю аьлла, къаьстта езаш бакъонаш яц. Кхин цхьа хӀума дара тха коьрте диллинарг, вай хьалхе дуьйна кхайкхош ду-кх юкъарчу Ӏилманехь, нохчийн меттан Ӏилманехь кхайкхош ду нохчийн йоза аьзнийн буха тӀехь кхоьллина ду, аьзнийн буха тӀехь лелаш ду. Оьрсийн маттахь аьлча, фонетический принцип орфографии олу цунах. Вай хӀинца а бу уьш, и принцип чекхъяккха йиш ю нохчийн маттахь. Нохчийн маттахь и чекхъяккха ца ло. ХӀунда аьлча нохчийн меттан аьзнийн хӀоттам цхьана а меттан боцчу кепара, хӀунда аьлча сан чолхе бу, массарна а хууш ду, чохь берш берриге а нохчийн маттахь болх беш бу. Дала тӀаьхье беркате йойла, Дала могуш леладойла, Дала аьтту бойла, йоккха леладойла. Наха юкъахь лела везаш хилча, йоккха зама хуьлу, Дала елла кхочу стагана йо Ӏаьржа лела хала ду, йоккха лела хала делахь, атта ду, атта хӀунда ду аьлча, йоккха болуш дерг гӀоли ду. ХӀинца и вай юьйцуш йолу бакъонаш, Муса, Хьамзат, цара суна а дитина велахь и цхьадолу хӀуманаш. Делан Къуръанера цкъа и кхераме жайнаш олуш дара цхьа хӀума. Делахь-дацахь хӀара хир ду-кх и бохуш, оцу тӀе ма довлура тхо, лардар йолу там ма бу вай олий, оцу тӀе ма юьттура тхо. ХӀара тахана вайн гӀуллакх хир дац шуна, тахана дӀа а дахана, цхьа жимма са а даьӀна, юха гулделча, тӀаккха хьовсур ду вай олий, иштта ма нислора тхо. Делахь Дала мукъ лахь, Дала цхьа аьтту бина, Ӏедалехь тхох кхеташ нах а хилла, иштта оцу тӀе даьлла ду и гӀуллакх. Ала йиш яц и шадерг дӀанисделла аьлла. ХӀунда уггар коьрта бахьана хӀун ду аьлча, уггар дика лоруш йолу орфографи, графика муьлхарг ю? Гуьржийнарг ю, эрмойнарг ю, хӀунда ю? ХӀунда аьлча цара шайн меттан аьзнийн дӀахӀоттам дӀа а лоруш, хӀора озанна дуьхьал нислуш, цхьа элп нисдеш, яьккхина ю шайн маттана, яьккхина ю цара шайн графика, шайн йоза. Оьрсийн йозанал цхьа пхи бӀе шо хьалха арадаьлла а ду церан йоза, гуьржийн йоза а ду, цул жимма хьалха лоруш эрмой йоза а ду. Вайн йоза, вайн меттан бакъонаш, башхаллаш, аьзнийн дӀахӀоттам, и коьртаниг доцуш, иштта цхьана йозанна чу чубоьллина бу нохчийн мотт. Хьалха Ӏаьрбийн йоза долчу хенахь а иштта вайн йоза хилла дац и, Ӏаьрбийн аьзнийн дӀахӀоттам, нохчийн меттан аьзнийн дӀахӀоттам къаьсташ бу. Цул тӀаьхьа латинский йоза долчу хенахь иштта нисделла дац и, я хӀинца а дац и иштта. Делахь шун ойланаш совнаха ца яйтара боху ас, хӀинца и йоза хийца дезара вай, вайн йоза кхечу тайпана хила дезара, я латиницин йоза тӀе юхадаха дезара вай боху. И дийца мегар долуш хӀума дац, хӀунда аьлча, бехк ма билла оьрсийн маттахь аларна, олуш Ӏилманехь цхьа хӀума ду-кх: народ, который меняет свою письменность, на время становится безграмотным, олуш. И керла йоза юкъадаьккхича, оцу хьалха хилла долчу йозанехь мел дина долу хӀума, мел яздина тептар, киншка, тетрадь, кхидерг, важдерг, газета, журнал, шадерг довш ду уьш цхьа хан яьлча. ТӀаккха хӀара нохчийн меттан нийса яздаран коьрта бакъонаш аьлла проектах лаьцна, и дӀайолорах лаьцна, цу тӀехь динчух хӀокху баккхийчара дукха дика массарна а кхеташ дийцина моьттуш ву со, делахь а, дукха хьолахь, кхин цхьа хӀума билгалдаккха лаьара суна, тӀаккха оха нохчийн пачхьалкх, Ахьмад-Хьаьжин цӀарах йолчу нохчийн пачхьалкх университетехь хьалхарчу курсан студенташна а тхайн оцу учебный план юкъа йойтина орфография чеченского языка аьлла, хӀара керла бакъонаш студенташна йовзийтархьама уьш дисциплина ю, тӀаккха йоьалгӀачу курс чекхбевлла дӀабоьлхуш болу студенташна дополнительно хӀара нийса яздаран коьрта бакъонаш санна, уьш дукхахберш а школе кхочуш дерг санна, иштта бакъонаш уьш йовзуьйтуш йолуш, уьш дӀабахийта иштта беш болх бу университетехь. ТӀаккха цунах дерг а Хьамзатана со студенташ балош веача дагадогӀуш хир ду, уьш гӀеххьачунна а кхеташ бара. Дерриг а ду, шу массеран марша догӀийла. И гулар тхайн кара кхачарца оха дӀаболор тхайн болх, кхара массара боху шаьш шайца декъа бу хӀара. ТӀаккха хьалхара оха кечйина вовшахтуьйхира нохчийн меттан коьрта нийса яздаран бакъонаша теори, практика, хьехар, методика аьлла программа, цуьнца цхьаьна догӀуш белхан тетрадь. Оцу программин бух тӀехь оцу белхан тетрадех пайда а оьцуш, оха дӀаболийна хьехархочуьнца болх. ТӀаккха и цуьнан Ӏалашо хӀун ю тхан, и хьехархой оцу керлачу йозанах болийта а, тӀаккха и Ӏаматаш кара кхачале царна и бакъонаш евзаш хилийта а, церан цецдовларе, муха олий, волар ду, и чекхдаьлча атта хуьлуш ду хӀума, ткъа дуьххьарлерчу хенахь чӀогӀа хала хуьлар тхуна а, тхаьшна а, хӀунда аьлча тхо а уьш санна хьехархой хилла дара, тӀаккха и тӀеэцар иза, и муха хуьлу хир ду те, тӀе ца кхуьуш дукха хӀумнаш хуьлар, тӀаккха тхайн юха белхан накъосташка, Ӏилманчашка хетта а хоьттуш, тхо а хаза новкъа а девлла схьадогӀуш ду, таханлерчу дийнахь, дӀадаханчу 2021-чу шарахь 252 хьехархо чекхваьккхира оцу курсашкахь. ТӀаккха цигахь тхан тхайн а дикка зеделлар хилира, дикка хаттарш кхолладелира. Цаьрца юха а, тӀаккха а тхайн а нисдан дезарг нисдеш, хьехархой, и хала меттигаш билгалйохуш, тхаьш тхайна тӀехь болх беш, оцу хьехархошца и болх дӀабахьа нисделла. Шо шаре мел долу нохчийн меттан де даздар чӀогӀа хаза хуьлуш ду. ХӀора шарахь хьехархоша хьалха ца хиллачу кепара кхечу агӀор шаьш хӀиттош, сценарийшца вовшашна дӀасаоьхуш, пайда оьцуш, чӀогӀа жигара болх бу-кх, ша и уггаре деза де, вайн нохчашлахь марха досту де санна хаза хуьлий дӀахӀутту и нохчийн меттан де даздар. Суна дагадогӀу, аса болх беш ву хӀокху 40 шарахь, тӀаьххьара 20 шо аса нохчийн мотт хьоьхуш. ХӀокху Соьлжа-ГӀалара пхеалгӀачу школехь нохчийн мотт хьоьхуш ю со. Шо шаре мел долу тӀаьхь-тӀаьхьа, тӀаьхь-тӀаьхьа и нохчийн маттана, нохчийн мотт хьоьхуш болчу хьехархошна пайдехь дикачу агӀор терго ю еш, делахь а вайн гуш ду-кх, тӀаьхь-тӀаьхьа и нохчийн мотт буьйцурш, и эшам хуьлуш, и нохчийн мотт ледара буьйцуш. И керла бакъонаш хӀиттича, 2020-чу шарахь уьш тӀечӀагӀъяра, керла бакъонаш хьахма дара, тхуна хьалха керла декхар хӀоьттира. Иза нийса яздаран керла дошам хӀоттор. Вай хӀинццалц схьа пайда оьцуш, ну, хӀинццалц схьа хилларг оцу декъехь Джамалханов Зайндис хӀоттийна йолу дошам яра нийса яздаран. Иза тӀаьххьара арахецар 2009-чу шарахь цуьнан хилла хиллера. Делахь цунах пайда эцара, да, теллича дукхахьолахь орфографи дошам санна алсамох лелош вай Мациевн дошам нислора. Сацам хилар оцу дешан статьяца чулацам билгалбаккха беза, мелла а цунах алсам нахана пайда хир болчу кепара.